Da·alba video-na, na·simang sakantikon anga Garo Mixtail Formula channel-ta da·alba rimchaksoa, na·simangna anga ia 6 tarikna da·alba video-ko ra·bajok, na·simang video-ko a·bachengoni bon·aona nibo, na·simang name dake ma·sibatgen. Maiko anga kal·na aganenga, aro maiko anga donna aganengachim, da·ode na·simang nigrikemna kal·na gitaba man·gen. Da·ode an·ching niangskana, da·ode ia 6 tarikna mai maiko anga isapaha, aro 6 tarikna mairang important ong·genchim, an·ching iako nianggen. Aro dingtangmancha, an·ching da·ode ia 6 tarikna isapako na·simangna anga mesokna skang, skanggipa an·ching 5 tarikni result-ko nie ra·chengna. Da·ode first round gita skanggipa nie ra·chengna, first round gita niatode 50. Second round gita niatgenchim ong·a ong·ode, baita, 78 mo. Da·ode 50-de, jekon anga na·simangna a·bachengo plus ka·emna mesokachim, ua plus ka·gipaonikon direct kal·aia mo. Direct kal·aia, iano 41-ko anga na·simangna plus ka·e mesoka, uako plus ka·ode 5 ong·a, 5-ni value-de 0 ine mina mo. 5-ni value-de 0, iako direct kal·aia mo. Uni gimin na·simangba ra·na jajaenggnok, maina angni on·atgipao anga iarangko target ka·jani gimin, na·simangna ianode anga da·alde 100% success ong·a ine aganna gita man·ja. Uni gimin, je ong·bo, da·al anga na·simangna ra·bataia, na·simang video-ko a·bachengoni bon·aona skip ka·gija nibo. Aro no ma·sibatgen, da·alba uan apsanan 5-an ong·enga, 5-ni value-de uan 0 ong·enga. Da·ode iachiko plus ka·ode inoba 5-an ong·enga, uaba 0 ong·enga, ne. Da·ode nibo, ianoba 5, ianoba 5, inoba 0, inoba 0 mo. Uni gimin na·simang, jerangan kal·engachim, kal·giparang na·simang iako kal·na guale ninabe ne. Alamala gong·bo ong·chikni kal·bo, 55 aro 00. Gong·bo ong·chikni kal·e nibo ne, ka·sa ripengrang, maina second-niko isapoba 5 nakatenga, first-niko isapoba 5 nakatenga, 0 nakatenga mo, dingtangja. Uni gimin basakbade direct nigi dolokrok kal·ataia. Uni gimin na·simang iako nigrikemna na·simang kal·na gitaba man·gen. Da·ode anga na·simangna jekon anga isapaha, ua isapgipako anga na·simangna share ka·na. Share ka·na skang, anga da·ode na·simangna house line-ko mesokatskana. House line-de, da·alni house line-de mai ong·genchim. Da·alni house line-de ian 5 ong·gen, 5 ming 8 ong·gen. Indakemingde ending line-de, da·alni ending line-de, angni target, jekon anga target ka·engachim, iano 3 aro baita, 3 aro, 3 aro 6 ne. 3 aro 6. Iade house line, iade ending line ne. Kosakode house line, second ka·maode ending line mo. Da·ode ianoniko na·simangara badiako ong·bate nika, angni target uniko, jekon anga target ka·engachim, ukosan angade na·simangna on·ataienga. Uni gimin iano na·simang nikgen, house-de anga 5 ming 8-ko target ka·enga, ending-de anga 3 ming 6-ko anga target ka·enga, ka·sa ripengrang. Da·ode iano gita an·ching niangskana, jekon anga isapaha, isape man·ako anga na·simangna da·ode number-ko tariataignok. Anga iano 1 aro 4-ko man·aha, 1 aro 4, dakemingde aro iano anga 5 aro maiko man·a, 7-ko man·aha, ne. Ia mingbri number-rangko man·aha. Da·ode ia mingbri number-rang gita anga tariemin on·atna. Kal·genma kal·ja ukode aganna man·ja. Indiba jekon anga iano isapo man·aha, angni isapo nakataha, angni isapronga gita, angni na·simangna tarironga gita iano nakatani gimin anga da·alba na·simangna video-ko ra·bataijok. Na·simang namnikgipade kal·bo, indiba namnikgijagipade kal·nabe. Angade first-on aganenga. Beben, angaba angni idea-kosa na·simangna share ka·enga. Jerangan kal·na gita skachim, anga kal·ani gimin angni target-ko na·simangba, angni target ong·a ong·ode na·simangba man·pagen mo. Uni giminsa angade na·simangna iakode share ka·paenga. Da·ode iano nikna gita man·gen, iano 1 gita nigenchim ong·a ong·ode, anga iano 9-ko on·atenga, 1 gita niatgenchim ong·a ong·ode, aro iano anga 2-ko on·atenga ne. Da·ode iano 91, inode, sorry. Ia mobile-ba. 91 aro 21 ne. 91 aro 21. Ianode angni isap gitade 91 ming aro ia 12-ko anga important ong·bate nika. Angni isapo, angni target gitade ian angni isapode anga iakon target ka·batenga. Indiba ia jekon 19 ming 21 dongachim, ua 19, 21-koba na·simang kal·paibo. Haida angni target-ko basakobade angni saldabilako kal·ja. Uni gimin na·simang kal·engon iakoba alamala gong·bo ong·chikni ra·chapaibo ne. Gong·bo ong·chikni, indiba jekon anga target ka·engachim uko na·simangna saldabile mesokenga. 91 ming 12-ko anga target ka·batenga. 1 house aro 1 ending-ni gitade ne. Da·ode iano 1 gitade an·ching nikangjok. Da·ode 4 gita niangna, 4 gita nianggenchim ong·a ong·ode, iano anga 40 aro 46. 40 aro 46 aro 04 aro ianode 64. 04 aro 64. Ianonikode anga ia 64 ming ia 40-ko important ong·bate nikenga. 64 ming 40, angni isap gitade. Angni target-o jekon anga isape important ong·e gutiko man·engachim, ia 40 ming 64 ne. 40 ming 64-an ong·aigen, uni gimin na·simangba isapo, na·simangni isapo meli ong·ode kal·bo, indiba melijaode kal·nabe, aro nang·ni target ming, nang·ni jumang ming, nang·ni idea ming meli ong·osa kal·bo ne. Unigimin dimdim damdam jekon anga on·engachim uko na·simang daidai kal·ainabe. Namme dake chanchiesa, namme dake hisapesa teer number-ko de kal·bo ne, ka·sara ripengrang, angade ukon aganna gita namnika. Maina aro dugapile kal·nabe, aro dugapile hit kal·nabe, indiba nang·ni target nama ong·ode na·a hit ka·aibo, mamung ong·ja ne. Bri gitade an·ching iano anga 40 aro 64-ko important ong·e nika. Na·simangara mai dake nika, na·simangba an·tangtangba hisapo na·simangni target-ming meli ong·osa kal·bo, melijaode kal·nabe. Na·a nang·ni target-ko ka·dong ong·osa kal·aibo ne, indiba ka·dongjaode kal·nabe. Da·ode bonga gita niatna. Bonga gita niatgenchim ong·ode anga iano 52 aro 53-ko ong·e nikenga. 52, 53, iade serial on·atenga bonga gitade. 25-ni ja·manode ianode 35 mo. Da·ode ianonikode anga ia 35-ming ia 52-kon angade gutikode nambate nikenga, important ong·bate nikenga. Ianonikode 52 aro 35 mo. Ianonikode anga ia gutikosa important ong·bate nika. Na·simangara mai dake nika, na·simangni idea-ara iarangara dongama dongja, nang·ni target-ara, nang·ni hisapara meliama melija. Ua gimikkon nigopesa, video-ko bon·e niani ja·manosa, na·simang name dake kal·na chanchibo. Badia guti nambatenga, chance ong·batenga, ukosa nibo ne, ka·sara ripengrang. Da·ode iakoba jekon anga salduuljachim, salduulgijakoba kal·aibo, iaba chance ong·aia. Jekon anga target ka·enga, basakobade target-ko kal·rongja mo, target-ko kal·rongja. Unigimin iakoba kal·chapaibo ne. Da·ode iano bonga gitaba nikangjok, bri gitaba nikangjok, aro sa gitaba niangjok an·ching. Da·o last-gipa dongkuenga. Unigimin last-gipako nina skang anga na·simangna aganna gita ska. Na·simang angni video-niko ia number-ko kal·a ong·ode, anga pangnan aganenga. First round aro second round ne, first round aro second round chance ra·emingna kal·bo ne. Basakobade first round-o success ong·jaode second round-o success ong·ska mo, second round-o success ong·ska. Unigimin kal·engon aro an·tangtangni risk-o kal·bo aro dugapile kal·nabe. Na·a first round-o success ong·ja ong·ode, na·a baditani kal·achim uko man·pilna namemingna second round-ode kal·aibo mo, dugapile hit ka·e kal·nabe. Da·alan lakh aro crore-ko man·a nangani kal·nabe, indiba na·a hajirako man·asa kal·bo. Da·ode iano FR SR gita na·simang nigrike kal·bo, aro na·a ia video-ko namnika ong·ode, nia ong·ode, na·a iako video-ko like ka·emingna donangbo ne, like ka·emingna, aro na·a nangnikgenchim ong·ode share-ba ka·ataibo manderangna, jekon FB-o ba ong·ja maina, ba nang·ni personal, nang·ni ripengrangna ba ong·ja maina. Na·a ia channel-ko namnikgenchim ong·ode, nang·na dakchakani ong·gen ine nika ong·ode, na·a dakchakna gita man·gen ne, ka·sara ripengrang. Hai da·ode niangskana, iano sni gita niangna. Sni gita niang ong·ode anga da·alde 76-ko ong·e nikenga. 76-ming aro 79 ne. 76-ming 79, ianonikode 67 aro ianonikode baita 97 mo. Iano 67-ming aro ia 79-kon angade ianonikode important ong·bate nikaijok. Angni idea gita, angni target gitade 67-ming 79-kon angni hisapo important ong·bata. Jekon ia 76 aro 97 dongachim, ia 97-koba kal·aibo, 76-koba kal·aibo. Na·a kal·enga ong·ode alamala gongbong chikni hisapemingna kal·aibo. Aro direct ia 65-ba donga ne, direct ia 65-ba donga. Date gita niatgenchim ong·ode uko na·simangna aganatenga ne. Da·ode iano an·ching nikjok, na·simangna anga jekon ra·baachim ua gimikkon na·simangna anga share ka·ataha. Da·ode iano nikenga, ianonikode anga na·simangna tariatja. Iano na·simang 45 tarie kal·na gita man·gen, 45 tarie kal·na gita man·gen. 41 tarie kal·na gita man·gen. Iano 47 tarie kal·na gita man·gen. Iano na·a 51-ba tarie kal·na gita man·gen. Aro 57-ba tarie kal·na gita man·gen. Ianonikode anga guti tariatja ne. Unigimin na·simang an·tangtang ianonikode tarie kal·aibo. Maina na·simang guti bang·a ine aganaba donga mo. Unigimin anga ianonikode tariatjaha. Ianoniba chance ong·aia. Unigimin na·simang ianonikoba tarie kal·aibo, ka·sara ripengrang. Da·ode anga na·simangna chart-ko ra·bajok. Chart-ni gita niangna. Chart-ode da·alde 45 into 29 mo. 45 into 29, ianode 1305. Da·ode ianode 29 into 33. Iade baita 957 ne. Ia ong·jok chart-ni number ne. Ia jekon chart on·achim, ua chart on·gipako na·simangna ra·bajok, na·simang unonikoba tarie kal·na gita man·gen. Ianoniba ian jekon agangenchimde 57-ba donga mo, 57 donga. Dakemingde iano aro dongta iano 53-ba ia tarie kal·na gita man·gen, jekon angni tarigipao. Iano chart-ni gita matching number-rang ong·enga ne, matching number-rang ong·enga. Unigimin na·simang ia gitaba nigrikemingna kal·na gita man·gen, aro na·simang jerangan chart-ni number-ko nangnikachim, unigimin anga iano da·ode salantin ra·baenga na·simangna chart-ni number-ko, na·simang nigrikemingna kal·na gita man·gen, ka·sara ripengrang. Da·ode iano chart-ni gitade ong·aha. Da·ode last-o na·simangna jekon anga update ka·e on·engachim, uako da·alba ra·bataienga. Da·alde baita kal·a, 50 kal·a bo mo, 50. 50 kal·a, zero ending ong·ode gittam, chet aro sku. Ia ge·gittamko ending-o kal·rongbata ne, ka·sara ripengrang. Ge·gittamko ending-o kal·rongbata, zero ending ong·ode gittam, chet, sku, iarangko kal·rongbata ending-ode. Dakemingde bonga house ong·ode basakobade direct-an chetko kal·a, basakobade bonga house-ko kal·pila ne. House-ode ne. House-ode basakobade chet house-ko kal·a, bonga house ong·ode basakobade direct bonga house-kon kal·pilaia. Unigimin da·alni video-de iarangsan, na·simang sakantikon mittelbea, sakantinan best of luck aro sakantikon bye bye.